Ko e aho Faiumu kua mole ne fakahoko e tau feua lakapī fitu he matakau lakapī he motu. Ko e feua ke ua aki nei he tau feua ne kua fakatoka ke lata mo e magahala pele fitu ma e tau nei. Fakatumau agaia ni e tokolima e matakau ne kua hohoko atu ke he fetoko ne kamata he matahola 1 he pale lā mo e kitia kua malikiti hake fakatote e tau puhala pele he falu matakau. Ne kamata e tau feua mo e matakau ha Avatele mo Hikutavake, kua kitia e mafiti he matakau ha Avatele ke fakatatai ke he ua e faahi tapu kua mole. Ko e falu feua ne kua ofo ai falu tagata ha kua fetoko e tau matakau ha Alofi mo Tuapa, lahi e vihu, mo e fakaoti kua uka ni takilima e ola. Ko e feua ha Hakupu mo Hikutavake ne kitia ke he magaaho kua mole, kua mua mamao e matakau ha Hakupu. Ka ko e aho Faiumu kua mole, kua malolō e matakau mai Hikutavake, kua moua e tau ola fakamua ha lautolu ke he tau feua mo e kaumahala e matakau ha Hakupu. Ko e tau tutūaga, uka ai a Tuapa mo Alofi taki 9 e ola, tū ua a Avatele mo e 5 e ola, vihu a Hakupu mo Hikutavake, tū tolu mo e 2 e ola. Ka lalafi ua e tau feua kautū agaia ni a Tuapa, 18 e ola, Alofi 17, tū tolu a Avatele, tū fā a Hakupu, 8 e ola, mo e tū lima a Hikutavake. Ke he tau feua he aho Faiumu kua hikihiki fano e tau tutūaga he tau matakau mo e taha foki e tagata pele ne kua uta kehe mai he tau feua ha kua tuku atu e red card ki a ia. Ko e tagata pele nei, pehē e Tohikupu Lahi he matakau lakapī he motu ko Dalton Tagelagi, fakahala ni a ia ke he pele he faahi tapu kua mole. Nākai ke lata mo e tau feua katoa he tau nei, ha ko e magaaho fakamua, nākai fai fatifatiaga kupu pauaki kua fakatoka, ka fai mena pehē nei ka tupu ke he tau feua pele. Ko e toe taha ni e fetoko lakapī fitu ne toe, mo e fakamau agaia ke fakahoko he aho Faiumu he faahi tapu ka hau.